Куимнан верзьӧмаыс мунісны чӧла. Пӧрысь Тарас мӧвпаліс важӧнся йылысь. Сы водзті мунісны сылӧн том кадыс, сылӧн арлыдыс, сылӧн кольӧм воясыс, коді вӧсна век пӧшти бӧрдӧ казак, коді эськӧ кӧсйис, медым став нэмыс сылӧн вӧлі том кадӧн. Сійӧ мӧвпаліс сы йылысь, кодӧс сійӧ встретитас Сечын аслас сотоварищъяс пӧвстысь. Сійӧ лыддьӧдліс, кутшӧмъяс кулалісны нин, кутшӧмъяс олӧны на. Синваыс надзӧникӧн доршасис сійӧ синъясын, да дзормӧм юрыс сылӧн жугыля ӧшӧдчис. Пияныс сылӧн вӧліны занятӧсь мӧд мӧвпъясӧн. Но колӧ висьтавны унджыксӧ пиян йылысь. Найӧс вӧлі сетӧма 12 арӧсӧн Киевскӧй академияӧ, сы вӧсна мый сійӧ кадся став почётнӧй сановникъяс лыддисны быть коланаӧн сетны воспитание асланыс челядьлы, кӧть сійӧ вӧчліс сійӧн, медым бӧрынас дзикӧдз вунӧдны сы йылысь. Найӧ век вӧлісны, кыдзи ставыс, кодъяс пырӧны бурсаӧ, йӧйӧсь, воспитайтӧмӧсь вӧля вылын. Да векджык сэні нин неуна шлифуйтлісны да получайтлісны мыйкӧ общӧйтор, коді вӧчӧ найӧс мӧда-мӧд выланыс сходитанаӧн. Ыджыдджык, Остапыс, заводитіс сысянь ассьыс поприщесӧ, мый первой вонас жӧ пышйис. Сійӧс бӧр вайӧдісны, ньӧръялісны страшнӧ и пуксьӧдісны книга сайӧ. Нёль пӧрйӧ сійӧ гуавліс ассьыс букварсӧ му пытшкӧ, но нёль пӧрйӧ неморт ногӧн сійӧс нӧйтӧм бӧрын ньӧблісны сылы выльӧс. Но сомневайтчытӧг, сійӧ вӧчис эськӧ и витӧдысь, батьыс кӧ эськӧ эз сет сылы торжественнӧй кӧсйысьӧм видзны сійӧс монастырскӧй служакӧн быдса 20 во да эз кӧ клянитчы водзвыв, мый сійӧ оз аддзыв Запорожье нэм чӧжыс, оз кӧ велӧдчы академияын став наукаясӧ.